Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, dai ni 2021 ning, February shata 15 ya shani na buga shiga ni hpe, ngai Shing Hkum Hta Seng hte rau, sumla mun htang kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Myitkyina Dumre buga hpung gaw, mare kata shim lam a matu, mare shim lam makawp maga hpung hpaw shabawn da ai lam nga sai hpe, buga masha langai tsun ai kaw na chye lu ai. Dumre shim lam makawp maga hpung hpe buga kata na ramma ni hte kawa la ni pawng hpawm hpaw shabawn da ai lam nga ai rai nna, mare buga kata hta nga ai mung shawa ni lagu lagut ai lam, kani nang hpam hpat jasan lam, kaga shagyip shagyeng ai lam ni hpe ninghkap lu na hte, mare kata shim lum ai hku nga lu na matu nga nna, hpaw shabawn ai re lam, Dumre shim lam makawp maga hpung ningbaw, Sara Seng Naw tsun dan ai. Wailam sa da hkan nna, tinang mare buga hpe, tinang makawp maga shim lam nga hkra, kaning re hkyen kaw na rai timung, anhte shawa n-gun hte, ninghkap ai hku na, anhte, ndai hku na sa wa ga, tinang mare hpe shim lum ai lam lagut mahkra, lagu lagut, lahpat ai lam amyu myu, shagyip shagyeng ai lam amyu myu kaga, hkyen dat nna shagyip shagyeng ai lam re timung, mare kata re timung, anhte shawa n-gun hte, hkyen kaw na ninghkap ai lam rai jang, wan hte byin lu na re, tinang a mare hpe, ginsa ai hpe shim lum ai hku na, ginra u ga, nga na yawng sa hte, na jaw sa wa lam ya. Shim lam makawp maga hpung hta magam gun marai 70 jan nga sai rai nna, mare kata jahpawt shana kawan hkawm ai lam, buga masha ni a shim lum lam a matu, ra ahkyak ai hta karum hpyi wa ai ten sa du karum ai lam ni galaw nga sai hpe mung chye lu ga ai. Ginjaw lam mahkrai gawgap magam dap kaw nna, lit la nhtawm, Jahtu Kawng Jeyang Hpunlum Yang hpe, matut ai lam hpe lungsawm nep na matu galaw hpang nga sai lam chye lu ai. Lungsawm lam hpe dam de mita jahku nga ai hku galaw hpang nga sai rai nna, ya aten lam hka hkawng hte lam nlung shakum ni hpe galaw nga sai lam chye lu ai. Jeyang Hpunlum Yang lam gaw mung shawa ni hkawm sa hkawm wa law ai lam rai nna, Alen Bum hpyen yen lahta tsang jawng ma ni mung, jawng sa jawng wa n hkrang ai lam re majaw, hkawm sa hkawm wa masan sa lu na matu, ginjaw lam mahkrai gawgap magam dap kaw nna masing nga ai hte maren galaw nga ai lam hpe chye lu ai. Lungsawm lam hpe January praw kaw nna masing jahkrat galaw hpang nga sai rai nna, May shata kaw ngut kre lu hkra yaw shing nna galaw nga ai re hpe mung chye lu ai. Myitkyina Sanmu Zung na EPC myi hprap wan rung kaw sa wang ai myen hpyen dap ni hte palik dap ni gaw February shata 14 ya shana n-gun madun ai mung masha ni hpe sanat gap bun ai majaw, mung masha ni hkala hkrum ai lam na chye lu ai. Myen hpyen dap kawn wan rung kaw sa wang shara jahkrat ai hpe, n ra sharawng n-gun sa madun ai lam hpe, myen hpyen dap hte palik dap ni kawn sanat gap dum bre bun ai lam, hka hte gap bun ai lam, myi pri gas ni kabai bun ai majaw, Nang Zing Brang Mai a pai maga labawp hkala ai lam ni, byin hkrum ai sha n-ga, mying n chye ai la sha langai mung, baw kaw hkala hkrum ai lam nga ai hte, shi sawk marai manga hte, n-gun madun masha nkau mung, rim woi da hkrum ai lam chye lu ai. CDM kaw n-gun madun shamu shamawt shang lawm ai EPC wan rung na, magam gun ni hpe sa rim hkyen ai hpe n ra sharawng ai sha n-ga, asuya hpyen dap kawn tinang a nga shara n re kaw, shara la wa ai hpe mung n ra sharawng ai majaw, ya na zawn ninghkap n-gun madun ai lam galaw wa ai re nga nna, ginra masha langai tsun dan ai. magam gun ni hpe, yin wa ai mata di me yin jaw ai hpe makawp ai, nambat langai re nga na, dai hpe na, dai hpe chye na le, shangun dai hpe dai hpe na hkap la na, shangun ai ga rai nga shawa mung, dai hpe malawng, n-gun dat ai, n-gun yan ni ndai, n-gun dat ai, shangun ai masha hpe makawp ai, kana maga la, kana matan, shangun ai re, asuya ndai hpyen dap gaw shara, n re gaw, mung shawa na shara gaw, shanhte gaw hpyen dap hku na shara la wa, ya dai ni mu ga, dai gaw hpyen dap mahtang n-gun ga, na hpyen dap hpyen dap ni gaw shara la wa, yin re, shara n re gaw, tang nga hpe n ra a hku na, Ya ten hkala hkrum ai Nang Zing Brang Mai hpe, Myitkyina Mali Zup tsi rung kaw, tsi gawn lajang nga sai hte, rim woi da hkrum ai shi sawk ni, mung masha ni hpe gaw bai dat ya sai lam chye lu ai. Myen hpyen dap kawn, ahkaw ahkang zing la kau ngut ai hpang, Sanmu Zung EPC myi hprap wan rung hpe hpyen dap hte palik dap ni, sa du shara jahkrat nga ai hta, bat lapran kaw nna gaw, hpyen mawdaw, hpyen n-gun ni hte wa nga taw ai gaw, laban bat lahkawng jan du wa sai re hpe mung matut chye lu ga ai.